58, 61, Tindouf, 37, l'indépendance, 62, 27, Mostaganem, 22, la Babissa, 6, Bgayet, 65, les deux pioches, 77, 81, 44, les deux baraques, عين الدفلة. 34, البرج اليشير. 10, البويرة. 66, Imaziɣen. 23, Annaba. 56. 39, الواد سوف. 45, النعامة، مشرية، عين الصفراء. 46, 52, جبل واقواق, 88, 76, 68, 17, الجلفة, التلوينة, 68, 17, 69, القاوشكار, 90, 59, 47, غرداية, 20, سعيدة بعيدة والماشينة غالية. 40، خنشلة، متى تلام، متى الحوال. أم البواقي، 04. 55, les deux voleurs. 63, les FFS. 5، باتنة، الشاوية. 16، la capitale، باب الواد. Impino. 21، سكيكدة، حوتة تبقبق في الماء. 29، معسكر. 49, 84, 73, 26, مدية برواقية. 33, bien fraîche. 25, Constantine, باب القنطرة. 80, Tafsut Imaziɣen. 82, l'Algérie, l'Allemagne. Opio, Opio, a Krimo. Opio, a Krimo, كلش صح هذيك التشينية. كلش داير. كلش داير، كلش داير. 86. 9, Hanouni. 15, les corbeaux. 71. 36, Taref. 41، سوق أهراس. 3، الأغواط زينة، فسدها الجيش. 51، Pastis. 32، البيض. 19، سطيف العلمة. 14، تيهرت، سوقر. 57، 89، 28، المسيلة، قلع وافي ولا. 50، نص قنطار. 87، 18، جيجل، نحنش د الموتور. 74، داميمي، الشلف والراي تلف. 85، 54، 12، تبسة والساعة برك. 53. هذا هي. بزاف. بزاف. هذا كريم بزاف.